नवा नवा कुपरा आई री है, नवा नवा नरोगा नरोगा सोयाबीन का पत्ता। अबे तो मजो ही रो मजो, पूरा पूरा खेत में पत्ता ही पत्ता है, सब जारिया कर दूं। ओ थारी, तूने, खेत में इल्ली पड़ गई, पत्ता ही जारिया कर दिया। अरे बाप रे, ये इल्ली बोल रही है। ए बुड्ढा, थारो पूरा खेत जारिया कर दूं मु, जारियो। सब पत्ता खाई जुआ मु। ए, थारे देखवा रियो काम नी राखवा मु। ज्यादा दांत काढ़वा की जरूरत कोनी है इल्ली। अबार मोकलूं मु पीरिया ने टंकी दी ने। अबार थाके इल्ली की दवा सांटूं देख। ए, सब सीधी वई जाओ थी अबार दपोर तक। ज्यादा इतराओ मती। ए, जा, जा बुड्ढा, था ये नरी देखिया। ऐसी दवा माके ऊपर काम नहीं करेगा अबे। अरे ऐसी नरी दवा लागी लागी ने माकी ऐसी नसला हुई है, मरे ही कोने अबे। कल थोड़ी देर के लिए बेहोश हुआ ना, फिर सारी पड़ा नहीं। सन निकल यारी। का जीजी, अरे थोड़ी लड़ी और डोकरो, उनके पगड़ा पे जन बटको भरूं कई? ए रेवा दे, कई बात कोनी, थोड़ा क साल जीवेगा, ये तो कई मारनो वणी के बटको भरने। वैसे चल जा थोड़ा साल में, थारो जेर बेकार मत कर तू। ए पीरिया, ए पीरिया। दर्शकों, अणी चैनल ने लाइक ने सब्सक्राइब करो। मु पीरिया टंकी दी ने मोकलूं दो खेत में। अरे पीरिया, कई उतार की दी थने, दवा लाकी दी का रे? हाल तो माके तो टंकिया ने दवा का पत्ता ही कोनी हाल तो ने। अरे प्रभुदा, सोयाबीन का पत्ता देखी लो, बारे बारे वैया, जारिया वैया मारे। अबे सोयाबीन में दवा लाकवा, कदी लाकवा का ओ? पापा, मु भी देवा नी पीरिया दादाजी की पिचकारी, मु भी दवा छांटूं। ए सोरा, ये काई पिचकारी है कई, दवा या तो इल्लड़ी की है। वणी पीरिया ती बुझी ले, वणी की आत्मा जाण री है कि पिचकारी सले कि तू रियो। यो कोई काम होवे कई? मु तो लूंगा पिचकारी, मु तो मालूम कोनी, मु तो लूंगा। का रे सोरा, अबार काई होरी आई काई, पिचकारी सलावे ने पिचकारी सावे थारे जो। दवा सांटवा को टेम चाली रियो है, बगले हट जा, दवा पड़ी जा थारे ऊपर। इल्ली की दवा जेर है हो। अरे प्रभुदा, थाकी ने इस सोरा की वात खतम वी है तो मारती वात कर लो। फिर मु खोटी वी रो, दवा सांटूं ने आगे बढ़ूं। अरे हाँ, हाँ, देखियो मानस काम वारो। माके खेत है ना, माके भी दवाया सांटता रहेगा। थोड़ी वात ही कर ले। पापा मारी लाई ने दो, मु तो पीरिया दादाजी की पिचकारी। सोरा तू बंद वई जा, दो हजार पड़ी जा रे। हैं, पीरिया री पिचकारी सावे ना, तो बड़ा ज्यादा जोर आई रो ने। ती नी दो नी, तो मु तो मां भाई ती लूंगा पिचकारी, घर जाई रो मु तो। अरे जा कोनी, आती दरब कड़े बताई रो। का ओ प्रभुदा, काई खेता में थान दवा लाकी कई नी लाकी, लाको नी, टेम तो जाई री का ओ ने। लाका रे लाका, अरे टेम ही नी मिल रियो, पाणी भरी रो, हो उगाड़ देखी लाकूं। अरे अबार तो चौमासो चाल रियो है, पाणी तो पड़तो मिलतो रेगा। तो खाली 2 घंटा दवा रेगी सोयाबीन पे, तो इल्ली नाम सीधी होई जा सब। लाको ती तो, जो अबार उगाड़ चाल री है, इनको फायदो उठाओ। दवा तो लाका दे, मु सिरो का 8 दिन बाद शुरू करूंगा लाकणी। का 8 दिन बाद को मोरत है कई? मु नी लाकूं पीरिया अबार दवा। मारे एरे मेरे सभी खेता वारान दवा लाकी दी है। तो वणा खेता में जो गैस वणेगा ना दवा की, वणती मारे खेत में इल्ली मर जाएगा। 8 दिन बाद थाकी गैस खतम होएगा इल्ली की, ने सबके यहाँ पड़ेगा वा तो। तो पसे मु लाकूंआ तो मारे खेत में लंबा टाइम तक इल्ली नी पड़ेगा। हाँ। का प्रभुदा, दूसरा की दवा के भरोसे रिया तो कटे थाके सोयाबीन सब साफ वई जा। कटे एक ही पत्तो नी बंचे थाके सोयाबीन के। अरे पीरिया, इल्ली थोड़ी मालूम है कि मन दवा नी लाकी। वा तो थारे खेत में खागा ना, मारे मेरे खेत में खागा ना, मारे आगे खेत में खागा। तो मालूम पड़ेगा कि सबरे डी दवा है, तो वा तो कहीं नी जावे, वहीं रेगा उनके एक ही जगह। अरे प्रभुदा, ती जाओ यार, मु काम करवा दो, दवा लाकवा दो। थाके यहाँ तो इल्ली नी पड़े, पर मारे यहाँ तो मालूम है इल्ली है कि यहाँ सोयाबीन हुए, यहाँ खाई जा।